मोर छइया भुइया। तो संगवारी हो, ये जो आप पेटी देखत हो, ये अतना दुर्लभ पेटी हे, जो आज ही के दिन 25 साल पहिले फिल्म रिलीज होए रहिस हे अउ जम्मो छत्तीसगढ़ में इतिहास बनाए रहिस हे। छत्तीसगढ़ के पहली कमर्शियल रंगीन सिनेमा मोर छइया भुइया के आज 25 साल हो गए हे अउ ओकर जो निर्माता निर्देशक हे सतीश जैन, वो स्वयं सामने हे। अउ आप मन जो रील देखत हो, ये दुर्लभ हे, आप ला कहीं नहीं मिलही। ये सिर्फ और सिर्फ सतीश जैन प्रोडक्शन हाउस में ही हे, बिल्कुल रिजर्व हे, संरक्षित हे, दुर्लभ हे। तो अब एकर बारे में हम बात करबोन भाई कि आखिर वो जो 25 साल पहिले जो फिल्म आए रहिस हे, वो का कुछ इतिहास रहिस, का कुछ चुनौती रहिस हे, ओकर डायरेक्टर हमर पास हे, हम ओकर से गोठियाबोन। सतीश जी, पहले तो बहुत बहुत बधाई भाई, 25 साल होगे आपके फिल्म ला। हाँ। हम ये जानबो कि मोर छइया भुइया 2 और 3 में भी ऐसे ही कहीं पेटी लगे हे का, ऐसे रील लगे हे? नहीं, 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 अब जमाना बदल गे। ये वो जमाना के, जब जे जमाना में निगेटिव से फिल्म बनाए, जी। फिल्म निगेटिव से फिल्म बनाए तो ओकर प्रिंट बनवाए, ये ओकर प्रिंट। आजकल सब डिजिटल हे। तेला डिजिटल कैसे का सहेज के रखे हो भाई आप मन, कैसे, कहाँ रखे रहे हो? नहीं, घर में रखे हों पूरा, झन भूलो माँ बाप और छइया भुइया, ये दो पिक्चर पेटी में रहिस हे। जी। तीसरा पिक्चर मोर मया रहिस हे, वो डिजिटल रहिस हे। अच्छा, पहले। वहाँ से फिर डिजिटल के शुरुआत हो गे। हाँ, हाँ। तो डिजिटल के पेटी नहीं बने, ऐसे प्रिंट में नहीं चले। अब वो आज डिजिटल प्रोजेक्टर आ गे हे, तो डिजिटल प्रोजेक्टर में डिजिटल फिल्म चलथे, और पेटी वेटी के कोई जरूरत नहीं पड़े। लेकिन ये पेटी में फिल्म देख अद्भुत एहसास हे। हम बचपन में हमारे गांव में मेला में ये सिनेमा वाला आए, टूरिंग टाकीज वाला आए, जी। तो कब कब कट जाए कोई रील, तो रील ला फेंक दे, वही रील हम लोग उठा के घर में ले आन और देखन, वो लाइट वाइट लगा के देखन वोला। अच्छा, ये रील ला जब आप मन देखथो, तो जाहिर सी बात हे, 25 साल पहले आप मन पीछे चले जात हो। का वो दौर रहिस हे, ओकर बारे में थोड़ा समझाओ, बताओ। नहीं, वो सुनहरा याद हे, जब ये पिक्चर बने रहिस हे, एकर तीन ठो पेटी बनवाए रहे हों, बहुत मुश्किल से, बहुत तकलीफ में। एक ठन पेटी रायपुर लगे रहिस हे बाबूलाल टाकीज में, और एक ठन पेटी मनोहर टाकीज में लगे रहिस हे। वो दौर रहिस हे प्रिंट के, ऐसन प्रिंट रहय और ऐसन प्रिंट के अंदर ये पिक्चर बने। तो वो पिक्चर के जमाना भी अलग रहिस हे। छइया भुइया के जो पहला बार लगे रहिस हे 27 अक्टूबर 2000 में, तब ओकर तीन प्रिंट आए रहिस हे, सिर्फ तीन प्रिंट लेके मैं बम्बई से उतरे रहे हों अपन रायपुर के रेलवे स्टेशन में। और वहाँ से मनमोहन सिंह ठाकुर और पिताजी हमारे पूरा हार वार लेके आए रहिन, पेटी ल तिलक विलक लगाइन। मतलब ऐसे बहुत बड़े चीज़ रहिस हे हमर बर वो बात के, हमर पिक्चर के पेटी आ गे रहिस हे। फिर वो तीनों पिक्चर लगिस हे, एक ठो बाबूलाल टाकीज में लगिस रायपुर के, दूसरा पिक्चर बिलासपुर के मनोहर टाकीज में लगिस और तीसरा पिक्चर शारदा टाकीज दुर्ग में लगिस। अच्छा, हम एक चुनौती समझबोन, काबर भाई के कोई भी चीज हे, बड़े काम होथे, वो मेर कोई अतना आसान नहीं रहे, तुरंत सफलता मिलना भी आसान नहीं रहे, तो का का चुनौती रहिस हे फिल्म रिलीज करे में, वोला बतातेव आप। फिल्म रिलीज करे में तो बहुत चुनौती हे, वो कई बार बता चुके हन वो बात ला, जी। लेकिन का सबसे बड़ी चुनौती रहिस कि जो टाकीज वाला मन ला भरोसा नहीं रहिस कि ओकर पहले दो पिक्चर आ चुके रहिस, घर द्वार और कहि देबे संदेश, और दोनों पिक्चर ला मतलब जैसा चाहत रहिस वैसा परिणाम नहीं मिलिस, कमर्शियल सक्सेसफुल नहीं रहिस दोनों पिक्चर। तो ओकर वजह से छत्तीसगढ़ में एक टाकीज वाला हे, ओमन ला रिस्की प्रोजेक्ट लगत रहिस छइया भुइया। लेकिन जब पिक्चर लगिस, टाकीज में लगिस, और पहला ही दिन से भीड़ आ गे पिक्चर में। मतलब आज पहला दिन में 50-60% पब्लिक आ गे, ऑडियंस आ गे, कैपेसिटी के 50-60%। तो बहुत बड़े बात रहिस हे। और ओकर बाद संडे से तो पिक्चर हाउसफुल हो गे। ओकर बाद छह शो करे पड़ गे, अतका भीड़ टूट पड़िस टाकीज में संडे से, और हमला ओकर छह छह शो करना पड़ गे। एक चीज ला अउ समझबोन कि भाई आप मन जैसे बोलत हो कि टाकीज वाला मन इंटरेस्ट नहीं लीस हे, तो आप मन कैसे कन्वे करो, का आप मन टाकीज टाकीज जाओ, बात करो, कौन से टाकीज में पहिले गे रहे हो, थोड़ा देखो, बताइए। रायपुर में कोई टाकीज वाला तैयार नहीं रहिस हे। बाबूलाल टाकीज में गए हों और पोस्टर जमीन में बिछा बिछा के ओकर मैनेजर सुरेश जी रहिस हे, वो सुरेश जी में पोस्टर दिखाए हों, हमारा वो समय फोटो सेट्स आए, फोटो सेट्स ऐसे डिजाइन वाला, वो फोटो सेट्स दिखाए हों और बहुत बहुत कन्विंस करे हों। तो वो समय वहाँ 30,000 में पिक्चर लगे, मतलब रेंट रहिस हफ्ता के 30,000, 25 से 30,000 बाबूलाल टाकीज के। वो मोर से 50,000 रुपये रेंट लीस, मजबूरी के फायदा उठा के। और दिवाली में मन लगाना चाहिस पिक्चर, मैं हाव कह देंव, काबर सब टाकीज वाला मन तो मना कर दे रहिन। मैं जानत रहेंव कि पिक्चर बहुत बड़े हिट होने वाला हे, तो 50,000 रेंट कोई भारी रेंट नहीं। सब झन कि बेवकूफी करत हस, 50,000 में दे, 25,000 के ये टाकीज के हैसियत 25,000 के हे, कोई बात नहीं, मैं दे देंव। फिर बिलासपुर में लगाना रहिस हे, तो बिलासपुर में 11 टाकीज रहिस हे उस समय, और 11 के 11 टाकीज मन मना कर दिन, कोई पिक्चर नहीं लगाबो कि। तो एक ठो टाकीज मनोहर टाकीज बंद हो गे रहिस हे, वो टाकीज ला खुलवाए हों, साफ सफाई करवाए हों, और वो टाकीज में फिर से, वो टाकीज में छइया भुइया लगिस, बंद टाकीज में। और इसने शारदा टाकीज रहिस हे, वो पुराना टाकीज हे, लेकिन वो समय दुर्ग के सबसे, मतलब, कमतर सिनेमा का टाकीज कह सकते हो इसे। वो उनमें कोई भी बड़े बड़े हिंदी फिल्म नहीं लगे उनमें। वो बड़े बड़े मुश्किल से वो तैयार होइस, तब वो करिस हे। लगिस सर, तीन जगह पिक्चर लगे रहिस हे, और तीनों जगह एक्स्ट्राऑर्डिनरी रिस्पॉन्स रहिस फिल्म के। अगर अपन रिकॉर्ड के बात करन कि फिल्म के का का रिकॉर्ड हे, तो आप का का गिनाहू एमें? पहला रिकॉर्ड तो हे जो वर्ल्ड रिकॉर्ड हे, हम वोला बता नहीं पाए, कैश नहीं करा पाए कि पाँच शो में, रोज पाँच शो में फिल्म, मतलब वो समय चार शो में चले पिक्चर, डेली चार शो में चले पिक्चर कहीं भी सारी दुनिया में। डिजिटल जमाना नहीं रहिस हे, मल्टीप्लेक्स के जमाना नहीं रहिस हे, वो सिनेमा के जमाना रहिस हे, मतलब सिंगल स्क्रीन के। तो सिंगल स्क्रीन में रोजाना चार खेल में पिक्चर चले, ये पिक्चर पाँच खेल में चलिस और पाँच खेल में 100 डेज करिस, और संडे के छह शो हो जाए ये पिक्चर के। ये भी अपने आप में एक रिकॉर्ड रहिस हे। एकर रिकॉर्ड रहिस हे कि जो टाकीज बंद पड़े टाकीज ला खुलाएन, टाकीज हाउसफुल होना शुरू हो गे, वो एकर रिकॉर्ड रहिस हे। ओकर बाद एकर कलेक्शन के रिकॉर्ड रहिस हे, बाबूलाल टाकीज में 7 वीक तक 2 लाख से नीचे नहीं उतरिस पिक्चर। मतलब वो जमाने में 2 लाख बहुत बड़े बात होथे। आजकल कई ठन छत्तीसगढ़ी पिक्चर ऐसे हे जेकर 1 लाख पहला वीक में नहीं आए, जब 100 रुपये के टिकट हे, 100-150 के टिकट हे, तब नहीं आए। वहाँ वो जमाने में 10 रुपये और 20 रुपये के टिकट, 20 रुपये में बालकनी और 10 रुपये में नीचे, ओमें भी 40 परसेंट टैक्स। मतलब 20 रुपये टिकट में सिर्फ हमला 40 परसेंट, 4, 4, 8, 12 रुपये मिले। तो ये और ये में 6 रुपये मिले नीचे। ओकर बावजूद 7वें हफ्ते तक वो 2 लाख पर वीक से नीचे नहीं आइस। ओकर बाद पिक्चर वहाँ रिकॉर्ड बनाइस, सिल्वर जुबली होइस, तीन-तीन जगह सिल्वर जुबली होइस, यहाँ सिल्वर जुबली होइस अउ दुर्ग में अउ भिलाई में। रिपीट रन के भी रिकॉर्ड सुने हन नवा-नवा कर। हाँ, ये पिक्चर जब भी रिपीट में लगे तब भी हंगामा करे। मेला मड़ई में, मेला के वो समय तक मेला के सबसे बड़े हिट रहिसे, आज भी मेला ओकर रिकॉर्ड नहीं तोड़ पाए हे। मेला से हमारे मिले रहिस कम से कम 10 से 15 लाख के बीच मिले रहिसे पैसा, जो वो समय के रिकॉर्ड पैसा रहिसे, मतलब रकम टाकीज, मेला मड़ई के, मतलब टूरिंग टाकीज के। तो मेला में चलिस। और सबसे बड़े कमाल बात का हे, जे शहर में ये पिक्चर लगे वो शहर के जो सड़क में बस स्टैंड बन जाए अपने आप। वो बस स्टैंड वाला मन वो बस स्टैंड बना दे, वहाँ सवारी लेना हे और सवारी ले जाना हे। कहीं दूर-दूर से आए, दूर-दूर से आए, जैसे धमतरी, धमतरी में प्रशांत टाकीज में लगिस, प्रशांत टाकीज के सामने बस स्टैंड अपने आप बन जाए। बस मतलब मन यहाँ पब्लिक आही, वहीं चढ़ाना हे तो रुक जाए और पब्लिक ला उतारे और पब्लिक ला लेके जाए। तो हर शहर के ये हाल रहिसे। नंबर ऑफ ऑडियंस के भी एक रिकॉर्ड हे। नंबर ऑफ ऑडियंस के रिकॉर्ड ऐसे हे कि आज टिकट ज़्यादा हे, लेकिन वो उस हिसाब से देखा जाए तो नंबर ऑफ ऑडियंस ओकर ज़्यादा रहिसे। काबर के कम टिकट कलेक्शन में हाउसफुल होना, और वो भी मतलब कई 8-10 हफ्ता तक हाउसफुल चलिस पिक्चर, तो ये बहुत बड़े बात होथे। और कलेक्शन तो, और वो समय जब हिसाब लगाएन ना हमन, तो वो समय सबसे बड़े हिट रहिसे राजश्री प्रोडक्शन के हम आपके हैं कौन। ये ओकर से भी छः गुना ज़्यादा बिजनेस करे हर जगह पे, छः-छः गुना ज़्यादा बिजनेस, ये छः गुना कम नहीं होय। मतलब छत्तीसगढ़ में? छत्तीसगढ़ में। अच्छा, आपके उम्मर होता ना 39-40 साल के आसपास रहिसे, अउ इतना बड़े सफलता मिल जाना, ये सफलता ला कैसे पचा पाए हो आप मन? सही कहाँव तो नहीं पचा पाएँव, सही बात हे, सफलता ला पचाना कठिन होथे। मोला कहीं ना कहीं ये ओवर कॉन्फिडेंस होगिस कि मैं जो भी पिक्चर बनाहूँ वो सुपर हिट होही। ये ओवर कॉन्फिडेंस ला मोर दूसरा पिक्चर तोड़िस, झन भूलो माँ बाप ला। जब वो कलेक्शन नहीं हे, ओपनिंग नहीं लगिस, तब जाके मोर कॉन्फिडेंस टूटे, मैं हिल गए रहेंव। लेकिन छइयां भुइयां जिस तरह से सफल होइस, मोर पहला पिक्चर में, पहला डायरेक्शन फिल्म में, वो ऐतिहासिक रहिस, थोड़ा सा नशा तो हो गे रहिस मोला। टू और थ्री जब आप मन बनाए हो, तो कितना संतुष्ट हो आप वन के मुकाबला टू और थ्री से? वन में का हे, हमारे पास रिसोर्स बहुत कमज़ोर रहिसे, पैसा बहुत कम रहिसे, तो ओकर हिसाब से देखा जाए तो वो बहुत अच्छा फिल्म बने, कंटेंट बहुत जोरदार रहिसे वन के। टू के कंटेंट भी बहुत जोरदार हे, मतलब जो ओकर क्लाइमैक्स हे वोला चेंज करेन ना हमन, क्लाइमैक्स में जो नेता बनथे वो मंत्री बन जाथे, और जो दूसरा IAS अफसर, भाई IAS अफसर, और ओकरे सेक्रेटरी बन जाथे, वो कहानी, वो एंगल ला पब्लिक मन बहुत मजा लीन टॉकीज में, खास करके मल्टीप्लेक्स ऑडियंस हे, वोला बहुत मजा लीन। तो वो थ्री में वो कहानी से मजा लीन के वो जो वन और टू के आगे के कहानी रहिसे थ्री में, तो ओला मजा लीन जब रिवेंज लेथे मन अपन पुरखा मन के हत्या के, तो ओला बहुत पसंद करिन। लोगन ये बोलथें कि भाई छइयां भुइयां वन से आप मन इंडस्ट्री खड़े कर देव। बॉलीवुड में भी ऐसे कोई मेकर्स नहीं हे जो दावा कर सके कि वो हा इंडस्ट्री खड़े करे, इंडस्ट्री स्थापित करे हे। लेकिन आपके में कहें कि वो श्रेय जाथे, तो आप एला का रूप से सोचथो, कैसे लेथो एला आप? नहीं, हे तो, ये बात तो हे कि छइयां भुइयां से इंडस्ट्री खड़े होइस, सब फिल्म बनना शुरू होइस। लेकिन बीच में झन भूलो माँ बाप ला के बाद बीच में एक ऐसे दौर भी आइस जब फिल्म बनना बंद हो गिस। तो जब फिल्म बनना बंद होगे, होगे का, बहुत कॉस्टली हे ना ये भी पिक्चर बनाना। ये तो देखा था आप, एक निगेटिव रहिथे, एक निगेटिव से पिक्चर बनथे, ये पॉजिटिव हे, प्रिंट हे इधर। और एक निगेटिव आथे, निगेटिव में शूटिंग होथे, तो निगेटिव के कीमत हे सोना से ज़्यादा कीमती रहाय। मतलब वो जब माने 12,000, 14,000, 400 फीट के, 400 फीट मतलब 4 मिनट, सिर्फ 4 मिनट के शूटिंग होए ओमे, और ओकर कीमत रहाय 12,000, 13,000 कीमत रहाय। तो अंदाज लगाओ कि कतका महंगा, अभी तो वो एकर कीमते नहीं हे, चिप में आ जाथे, पिक्चर शूटिंग हो जाथे, पूरा चिप लगा दो, चिप में पूरा पिक्चर के शूटिंग हो जाथे। वो तो सस्ता होगे, फ्री होगे ये चीज़। तो वो समय बहुत कठिन रहिसे, तो पिक्चर मन चलत नहीं रहिस। फिर एक दौर आइस जब ख़त्म होगे, इंडस्ट्री ख़त्म होगे, वही समय पे मैं पिक्चर मया लेके आएँव। अब मया सुपर डुपर हिट होइस, वो डिजिटल फिल्म रहिसे, वो डिजिटली बनाएन ना हमन, अब बहुत सस्ता में फिल्म बन गे रहिसे। ओकर बजट छइयां भुइयां 1 के बजट सेम रहिस हे, मतलब वो 15 से 17 लाख में बने रहिस हे, ये हू 15-17, मया भी 15-17 लाख में बने रहिस हे। ओला हमन अपन खुद के प्रोजेक्टर से दिखान, टाकीज टाकीज में लगा के, जा जा के प्रकाश अवस्थी और मैं जान, हर टाकीज में प्रोजेक्टर फिट करन, और वइसे दिखान मया पिक्चर ला। मया से एक्चुअल कहा जाए तो मया से इंडस्ट्री खड़ा होइस, ओकर बाद रुकिस नहीं इंडस्ट्री। अच्छा, बजट के हम बात करते चले ना, आप मन खैर बता ही दे हो। ये जो मोर छइयां भुइयां 1 हे, एकर बजट कितना? एकर बजट हे 17 लाख से, 1.25 करोड़ के लगभग वो जमाना मा रहिस हे। लेकिन वो ओकर बाद में पिक्चर बनाएंव झन भूलौ माँ बाप ला, और झन भूलौ माँ बाप यही पूरा कमाई लगा देंव और हमें नुकसान उठाना पड़ गे वो पिक्चर में हमला। पिक्चर सुपर हिट रहिस हे, लेकिन ओपनिंग नहीं लगिस हे, ओपनिंग नहीं लगे वजह से नुकसान उठाना पड़ गे, 30 लाख के नुकसान हो गे रहिस हे। अच्छा, दूसरा छइयां भुइयां 2 के बजट बहुत ज़्यादा हे भाई, 1 करोड़, 1.5 करोड़ के लगभग बजट हे छइयां भुइयां 2 के, और छइयां भुइयां 3 के भी 1 करोड़ 60 लाख के, नहीं हे, वो भी 1.5 करोड़ के लगभग बजट हे। नहीं, 1 करोड़ 60 लाख चले गे ओकर बजट, 1 करोड़ 1.5 लाख हो, 1 करोड़ 60 लाख हे। आजकल 1 करोड़ से कम में पिक्चर नहीं बने। छइयां भुइयां 1 से एक सितारा अवतरित होइस, या आप ओला बनाए कहना चाहिए। ओकर बाद वो हा सियासत में भी अपन नाम ला चमकावत हे। तो का सिनेमा एक ऐसे विधा हे जहाँ से व्यक्ति आके बहुत आगे भी जा सकत हे, जैसे अनुज शर्मा जी से आए? हाँ, बिल्कुल। हर रीजन में, हर रीजनल इंडस्ट्री में ऐसे होए हे, जैसे एमजीआर, एमजी रामचंद्रन, तमिलनाडु सुपर हीरो, सुपरस्टार रहिस हे पिक्चर में, बाद में जाके वो मुख्यमंत्री बनिस। ओकर बाद जयललिता नंबर 1 एक्ट्रेस रहिस हे, बाद में जाके वो मुख्यमंत्री बनिस। वइसे ही एनटी रामाराव, तेलुगु के सुपरस्टार रहिस हे, वो बाद में मुख्यमंत्री बनिस। अभी ओकर दामाद मुख्यमंत्री हे। तो यहाँ भी जो नेता से, अब ये मन के अपन पॉपुलैरिटी ला कैश करे बर ये जो कलाकार हे, वो मन फिल्म ला छोड़ के नेतागिरी में चले जाथें, और निश्चित रूप से वहाँ सफलता मिलथे। काबर इंस्टेंट पहचान मिलथे वो मन ला, हर व्यक्ति मन पहचानथे पिक्चर के नाम से। छइयां भुइयां 1 हा बहुत जोरदार कलेक्शन करिस, वो जमाना में 1 करोड़ रुपए वाला बहुत बड़े बात होथे। लेकिन आप आर्थिक तौर पे कब पोट होए हो? का वो समय के बाद आप आर्थिक रूप से बिल्कुल मजबूत हो चुके रहे हो कि आप ला बहुत मेहनत करे? नहीं, नहीं, वो समय भी नहीं होएंव, मया के बाद भी नहीं होए रहेंव, लैला टिप टॉप के बाद भी नहीं, क्योंकि लैला टिप टॉप के बाद मोर लैला टिप टॉप वो कलेक्शन नहीं हे जिसका उम्मीद रहिस समय हो। मतलब पिक्चर के जो कमाई हे वही निकल पात रहिस हे। ओकर बाद मैं भोजपुरी इंडस्ट्री में चल देंव, वहाँ भोजपुरी में मोर पिक्चर से धूम धड़ाका मचाना शुरू कर दिस लगातार। निरहुआ हिंदुस्तानी, निरहुआ रिक्शावाला 2, ये सब पिक्चर चलिस वहाँ, खूब चलिस, राम लखन वाम लखन। तो वहाँ ओकर बाद वापस जब मैं आएंव और यहाँ आके जब मैं बनाएंव ले शुरू होगे मया के कहानी, नहीं सॉरी, यहाँ आके बनाएंव मैं हंस झन पगली फंस जाबे। और वो पिक्चर आज तक के सबसे बड़े हिट कहे जा सकथे कमर्शियली। वो पिक्चर के 12 से 14 करोड़ के ग्रॉस कलेक्शन दिस हे, 4-5 करोड़ रुपये प्रोड्यूसर के पैसा हे, तो ये बहुत बड़े बात होथे। 4 से 5 करोड़। देखा जाए तो आपके दिल के करीब कौन से फिल्म हे अभी तक, जितना भी पिक्चर आप मन बनाए हो? छइयां भुइयां बहुत करीब हे। छइयां भुइयां मोला हमेशा दिस हे। पहला छइयां भुइयां भी दिस, दूसरा छइयां भुइयां भी दिस, और तीसरा छइयां भुइयां तो आगे 4 भी सोचे हो आप मन, 4 भी बनाना चाहू आप मन? नहीं, अभी 4 नहीं बनाओं मैं। पब्लिक असकटा जाही पिक्चर ला बाद में वही कहानी ला बार बार देख के, तब 4 नहीं बनाओं मैं। अब मैं झन भूलौ माँ बाप ला 2 ला बनाहूँ। अच्छा, छइयां भुइयां 1 से जुड़े कोई वो बात जो आप कहना चाहो तो मैं पूछ नहीं पाए हूँ, कोई ऐसे लाइन हो तो बताते हो? नहीं, आप सब बात ला पूछ डारे जी। आप एक जर्नलिस्ट के तौर पे मैं आपके बहुत सम्मान करथों। तो आप वर्क करके आथो, पहले से तैयार होके आथो, ओकर बाद काम करो, कोई चीज़ ला नहीं छोड़े आप। तो भाई ये रही सतीश जैन जी और ये रही रील और पेटी और सब कुछ आप मन सुन रहे हो। आप मन ला अउ कुछ सवाल के जवाब लगथे कि भाई आप लोग कुछ और भी जानना हे, मोला लगथे बहुत कुछ पूछे हो लेकिन कहीं कहीं कुछ ना कुछ कमी रह जाथे। आप मन लगथे कि पिक्चर से संबंधित कुछ जानना हे तो हम फिर कभी यदि एके बारे में बात करबो सतीश जी से तो हम जरूर पूछबो। तो सतीश जी, आप मन इतना समय दे हो भाई, इतना सारा बातचीत बताए हो, बहुत धन्यवाद, बहुत शुक्रिया। और संगवारी, आप लोग धन्यवाद। संगवारी, सब छत्तीसगढ़ के जनता ला बहुत धन्यवाद। मोर पिक्चर ला अतका मया दुलार।